Это самая последняя, новая наша студия звукозаписи. Она у нас двухэтажная получается. Здесь Дмитрий Перевозчиков Эгра ёросысь Сеп гуртысь лулчеберетъя юртын чеберлыкъя кивалтӥсь луэ. Табере со выль ужъя ӧнерчи но, куарая режиссёр. Пияш быгатыса туала техникаен огкыл шедьтэ. Выль студиын фонограммаос, минусовкаос гожъя, озьы ик выжыкылъёсты. «Сепские былички» ӵектоссыя татын пӧртэм аудиомадёсъёс пӧрмыто. Куара гожтонъя туала студизэс Сепысь лулчеберетъя юртын грантлы луыса усьтӥзы. Отын туж ик милям умой оборудование, туж дуно. И кудаз ми запись лэсьтӥськомы хоръёсты но, ансамбльёсты но, озьы ик али туж ик запись лэсьтӥмы сказкалы, именно кызьы со шуметэмзэ но, кырӟамзэ но, верамзэ но. Вормонзы бадӟым луонлыкъёс усьтӥз. Коньдонзы тырмиз гордсюен ужанъя мастерскойлы но. Озьы вашкала удысэз улӟытыны басьтӥськизы. Андрей Лекомцев, Сепысь кибашлы, вера: гордсюен ужаны гуртысь гинэ ӧвӧл, табере быдэс ёросысь мылкыд карисьёс вуо. Тодӥм, что одӥг бырем гуртын, асьме гуртын вал гордсюен ужась Кулябин Никандр Игнатьевич, со лэсьтэ вал гордсюйлэсь посуда. И со малпан милем туж ик кельшиз, малпам, сое эскероно обязательно. Гожтӥм проект. Гордсюй посудалы кулэяськон будэ, шуэ Андрей Лекомцев. Гурт вӧзазы гордсюен карьер вань ке но, сое Москваысь басьто. Уго ӟечлыко арбериос лэсьтон понна гордсюез рос-прос тазатоно, нош со понна нимысьтыз тӥрлык кулэ. Сеп клубын ужасьёс лыдъязы, сузясь тӥрлык миллион манет котыр сылэ. Но со могӟет ӧвӧл, татын грантъёсын усто ужаны быгато. Соин сепъёс гордсюен ужан удысэз азинтонъя выль ӵектос гожтыны малпало. Борис Петров, Елена Обуховская, Юрий Дроздов, «Иворъёс».